السلام علیکم بھراوو، توجہ کرنی ہے۔ چند نویں دوہڑے میرے حاضر ناظر۔ دوہڑا لکھیا بھئی، بیلی نسلی ہوون تاں قسم خدا دی، بیڑا پیار دا تار چھڑیندن۔ بیلی نسلی ہوون تاں قسم خدا دی، بیڑا پیار دا تار چھڑیندن۔ کسے شے دا صرفہ نہیں کردے، وت سر وی وار چھڑیندن۔ جیڑھے لگدے ہوندن بد نسلے، او چولیاں مار چھڑیندن۔ اولے من تے راہ جلیل نئیں دیندے، ونج مل پار چھڑیندن۔ اولے من تے راہ جلیل نئیں دیندے، ونج مل پار چھڑیندن۔ جینا چاہنا ایں تاں من منت میری، کریں پیار دا نہ اظہار اے۔ جینا چاہنا ایں تاں من منت میری، کریں پیار دا نہ اظہار اے۔ بنے پیار دے ناں تے سنگتاں دا، پئے کردن روز وپار اے۔ اس روز بروز دی کھپ توں بچ، چن ہسدیاں چار چپار اے۔ جلیل تریخ گواہ اے، نہیں ملدا اس دور دے وچ سچے پیار دے بدلے پیار اے۔ جلیل تریخ گواہ اے، نہیں ملدا اس دور وچ سچے پیار دے بدلے پیار اے۔ اساں نازک دل دے مالک ہاں، اتھے ملک دا سخت مزاج اے۔ اساں نازک دل دے مالک ہاں، اتھے ملک دا سخت مزاج اے۔ لتھا ظلم دے سامنے تسیاں سی، ایہہ تاں بن پیا سجن رواج اے۔ دو بول کے مٹھڑے پیار دے بول، کر دل تے لیندے راج اے۔ خود غرض جلیل شرافت دا، پائی پھردے سر تے تاج اے۔ خود غرض جلیل شرافت دا، پائی پھردے سر تے تاج اے۔ جیڑھے پھتل دا ناں ناہے بالکل لیندے، اوہ وی ٹر پئے آخر لڑ کے۔ جیڑھے پھتل دا ناں ناہے بالکل لیندے، اوہ وی ٹر پئے آخر لڑ کے۔ وت ہجر دی جیل اچ سونہہ رب دی، دل مک گیا سڑ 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 کے۔ دیوانوں تپریاں کتھاں کر چھڈیا اے، جیویں پت تے ہن کجھ اڑ کے۔ من روز جلیل بٹھاندے ہن، ویکھاں کوئی نہیں وندے وڑ کے۔ من روز جلیل بٹھاندے ہن، ویکھاں کوئی نہیں وندے وڑ کے۔ لکھیا بھئی، ہائی حسرت چا سکھ ویکھن دی، ایہو حسرت ساڑ کے ودھ گئی اے۔ ہائی حسرت چا سکھ ویکھن دی، ایہو حسرت ساڑ کے ودھ گئی اے۔ میری جند مظلوم دے قصیاں دے، سارے ورقے پاڑ کے ودھ گئی اے۔ میری جان جلیل اج ہجراں دی، سولی تے چاڑھ کے ودھ گئی اے۔ ہن کلیاں جی کے کی کرنا، جداں کھیڈ وگاڑ کے ودھ گئی اے۔ ہن کلیاں جی کے کی کرنا، جداں کھیڈ وگاڑ کے ودھ گئی اے۔ او لکھیا دوہڑا بھئی، ساتھوں ودھ کے کسے نئیں سد سننا، کدی بھیڑ اچ مار کے ویکھیں۔ ساتھوں ودھ کے کسے نئیں سد سننا، کدی بھیڑ اچ مار کے ویکھیں۔ نس ویسی بھیڑ اچ بد نسلا، میرا سجن کھلار کے ویکھیں۔ کیویں نبھدی اے تنہائیاں وچ، دن چار گزار کے ویکھیں۔ کنڈ کرن جلیل تاں سکھی نہیں، بھاویں سولی تے چاڑھ کے ویکھیں۔ کنڈ کرن جلیل تاں سکھی نئیں، بھاویں سولی تے چاڑھ کے ویکھیں۔